وەخت ئیوەێ عەزیز خوەش، ئمیدوارم هاین هەر کورە بێ مزەرەت بین و ژیانێکی خوەش داشتوین. وە بەرنامەیگ تر هامە خزمەتان لەسەر بڕێک باوەت، یا بڕێک نە، لەسەر باوەت جەعل لەناو کەڵامەکان یا لەناو کە ئزافە کریاوە مەرەموەکان لەژێر ناو کەڵام. بارها و بارها عەرز کردمەسن هەم لە نویسان هەم لە ویدیو کە بایەد کەسیگ خەریک ئی گەنجینەێلە بوتن، ئی گەنجینەێلە کە ماوە جی لە یاریەکان گوران لە دەوران وەرین لە سەدەی دویم کوچی هەتا نزیکەی 90، 100 ساڵ لەیەوەر، ئیانە شناختیکی تایبەت تواتن کە بناسیتیان و جیایان بکەیتەوە لە هەزاران بەرابەر، نازانم هەزاران شایەد توزیک ئغراق بوتن، وەلی سەدان بەرابەر جەعلیات کە وەپیان ئزافە کرد. ئێسە کە من ئیمشەو ها لە نەزەرمە کە بڕێک لە ئەو جەعلیاتە بخەمە وەرچەو و پەیوەن ئەو جەعلیاتە، چوی ئیانە پەیوەن دانەسە یەک ئڕا یە وە مەردم بقەبوولنن، تەلقین بکەن کە دنیا وەی جورەسە کە ئیانە عەینی کردنە، ڕەنگامیزی کردنە، تەسویری کردنە. فرە لە کەسیەلی کە ئیمڕووژ خەریکن کاولکاری کەن، چەپەڵکاری کەن لە سەری یارسان، یارسانی کە ئەویش وە خاتر یە کە پەرچەم ئیمە بی تا چەن ساڵ لەیەوەر. پەرچەم باسەکان ئیمە بی، پەرچەم چالاکیەل ئیمە بی لە تەی دو دەیە. و یەسە گیراننەسە قەیە کە ئاین یارسان و لەژێر وە ئەسڵا هەر ئەو بەرهەمگەل منە، ئەو مەفاهیمی کە من تەعریفی کردمە، کومەڵگای یارسان، ئەوانە بوەنێ ئنحرافی بێن و لاڕیە بوەنێ و نەیدن ئەو لایەنگەل وە ئەسڵا فکری فەلسەفیە، دەستاوردەکان من، بەرهەمەکان من بکەفتە وەرچەو مەردم. من چەن کەسێک ئەڕام دیارە کە یانە جاشن و وەداخۆ بڕێ کەسی نائاگایش وە شوون خوەیانە بەن یا لە بەرنامەکانیان بەشدار کەن ئەڕا خاتر یە نەکەفنە وەرچەو. دوێشەو بەرنامەیەک دیم، بەرنامەیەکی ویدیو هینە، لیسک تیڤی، وە ئەسڵا کەسێک وە ناو دکتر زریان پیشکەشکاریە، چەن کەسێک تر بەشداری کرد لەسەر سیاسەت و یارسان کە ئاین یارسان جور مەزهەب لەناو مەردمە بناسیێت. کەسەگان هیچ زانیارییگ نەیرن، هەتا نەکەفتنە شوون ئەوەی، پەیگیر ئەوە نەوینە کە ئیمە چە وەتیمە، چە نویسایمە ک یارسان نەزەر فکری، و ئەو موقع شارستانیەت یارسان چوی ڕا کوردەواری خوەرا بوو، قابل هەزم بوود. هەتا کەمترین شارەزاییش لەو وینە، لەو نویسراوەێلە، لەو ڤیدیۆێلە وەرنەگردنە یا یە وەرگردنە وەلی ناخەنێ وەرچەو خاتر یە چە بکەن، وە ڕێ خوەیانە خراوکاری بکەن، موازی سازی بکەن، ک یارسان تەوەجو نیاشتون وە ئەوەی ک من چە کردمە و چە وەتمە و چە بازخوانیەکان چە دەراوردمە. بتوانن وە ئەسڵا هەر ئەو قسەگەل مفت بیپایەی لە ژیر ناو عەلیوڵایی و ئەهل حەق و نازانم حەقیقەت پەرەس و نوسەیری و شەیتان پەرەس و نازانم چراغ تەپان و کاکەیی و دەیان ناوتر بارن چە بکەن، تەداعی بکەن، بپلکنە یارسان لە ژیر ناو ئاین. ئێسە کە من ئیمڕووژ بڕێک لە ئەو، چەن رووژ پیش ئەلبەتە، بڕێک لە ئەو دعا و مەتنەیل دعاویانە ک سەی محمد حسینی لە ناو کتاو وە ئەسڵا پیرووز یا کتیو پیرووز سەرەنجام وە ناو دیوانە گەورە چاپێ کردە، منتەشری کردم. ئیمڕووژ هەر ئەوانە و بەشێک تر لە ئەو کەڵامەیلە وە ئەسڵا کە بەڵگەی ئەوەنە کە گویا سەیەل هەفتوانە هەموو چشتێک بێسن، وە میراس ڕە سەیەل هەفتوانە هیچ مەنگەسە جی، ئەوانەیچە منتەشر کردم. ئیسە تماشا کەی لە تەی ئی هەفتەی وەرینە نزیک 100 سەفە زیاتر لە ئەو دو کتاوەی پیرووزە سەرەنجام تەیب تاهری و دیوانە گەورەی تالیف سەید محمد حسینی من منتەشر کەم کە جەعلیاتە، باقی چی منتەشر کەم. ئیانە لەلایەن جمهوری ئسلامی سەپورت کریانە، حمایەت کریانە، پشتیوانی کریانە، هەم ماڵی و هەم هینە مەعنەوی، ک بتوانن ئیانە بڕەسننە چاپ و ئیانە لە دەسڕەس مەردم بوود و مەردم زهنیەتی لە مەورد شارستانیەت گوران لەسەر ئی بنەماێلە شکڵ بگرتن. و یە گول زەنن دەس و یە هەر ئەدامەی ئەو پلانەسە ک لە سەردەم ئیوانۆف، مینۆرسکی، حاج نعمەت و ئەو کاورا کا بەشەر لە ئەو سەردەمە نزیک 100 ساڵ لەیەوەر ک گشت ئی بنەمای ئی مەزهەبە دانریا و ئەلبەتە وەرجە لەوە شروع بیەس، وەلێ خو لەو سەردەمە دی ئی بنەماڵە تەعریف کریانەس لە یانیانە ک چەوە چەس. یەو سەردەمە تا ئیسە ک هەر مای خەریکن جەعل کەن ک شەریعەت بێنە پی، نازانم، شاخ و بەرگیکی بێنە پی ک بتوانن جوور دین ڕەنگامیزی بکەن و بێنە خوەرد مەرد. و یە ئەڕا ئیمە قابل قەبوول نییە. 25 ساڵە ئیمە فکر و فەلسەفە دەرکریم، لە فکر و فەلسەفە قسە کەیم. و یەسە کە نە فەلسەفەی وە ئەسڵا کومەڵایەتی، فەلسەفەی ڕەوانشناختی ک ئیانە بردنەسە کە لەلێ ئستفادە کردنە، فەلسەفەی سیاسی، فەلسەفەی وە ئەسڵا ئرتباتات، چوو وەگەرد یەک ئرتباتات کردنە، فەلسەفەی ڕێکخراوە کردن، ئیانە گشتی ئیمە قسە لە سەری کردیمەسن. چوو شروع کردنەسن گام وە گام، هەر لەو ئەوەڵ وە لا، ک بازەکان هیز کردنە تا وەخت جام جەم جەهاننما دروس کردنەس، گشتیانە پەیگیر کردیمەسن وە روی سەنەد، قوناخ وە قوناخ شیکاری کردیمەس. ئیسە من چمە سەر چەند، دو نویسراوە لە نامق هەورامی ک گومان ئەوە، بیگومان، یەعنی گومان ئەوە نە، بیگومان یەکی لە جاشەیل جمهوری ئسلامیە لە باشوور، چوین من یە مدەت لە ناو ریز هاوڕیەلم بی، لە تەریق پەیام تایوەتوە و لە تەریق کومنتوە، لە ڕێ کومنتوە چەندین جار ئەڕا ئی بزرگوارە نویسام ک بەس هینەکانت، خوەندنەوەکانت وە تەور کولی خامە. وەلی ئیسە هەر بەردەوامە لە شوون چەندین ساڵ لەو ئختارەیل منە، یەک دو ویدیوجی لە سەری وڵاوە کرد، مەسەن بەرنامەی ویدیویی، هینەکانی، نویسراوەکانی خەت وە خەت چیمەسە سەری ک ئەسڵەن فام ناکێتن لە هینەکان، لە شعرەکان، ئەو شعرگەلێ ک وەناو جوور کەڵام بێتێکە، جوور بەڵگە بێتێکە. یەسە ک یا یەک مەئموریەتی یەسە ک ئەڕا شیواندن و چەواشەکاری و یانە. وەلی خو من ئیسە دیریتن گومانم ها لە سەر ئەوە، دیری دڵنیا بم ک ئی ئایەمە جاش. و ئی ئایەمە باس یەسن ک یارسان وە تەور کولی لە باشوور، چون روشنبیری، هینێک دێرێ، مقامێک دێرێ، کارگەری دێرێ، سەرمایە لە ئرتباتی و نازانم هین ها لە ئەختیارێ، وەگەرد مەردم تەماس دێرێ، وەگەرد میدیاکان تەماس دێرێ، و فرە کەسیچ وە تەمای ئەوەی ک بەش هین بوون خەیری ک بڕەسیدە پەن لە چاپەمەنی و ئمکانات وەزارەت پەروەردە، روشنبیری، هەرچی لە باشوور، فرە کەس سەرساختیش وەلێ دێرێ. با بچیمن بزانیم ئی ئایەمە چەنی شعوریە. ئەلبەتە با هینەکان ئەوە نیشان بێم. لە سەفەکەی خوەی هاوردمەسەی، ئەلبەتە کەسگەریگ لە هاوڕێ، سەدی هاوڕێ من نییە. لە هاوڕێل من پەخشی وە کردن ک من دیمێ، یا وڵای وە کردن، یا هین داشتێسن، یا دیدار وەگەرد نەوروز، ئی شەبەکەی نەوروزە، لەسەر پیرشالیار یا، نازانم، جەشن پیرشالیار یا چەس، و نویسراوەیگ داشتێ لەسەر فارسەکان وە هەورامی نویسانەسن، ک ئیسە من چمە سەرێ. خۆ جەژنی پیرشالیار، ئەلبەتە من ناچمە سەری، چون وەخاتر وە ویدیۆکە فرە تولانی وە نەوت و فرەیچ مزەخرەفە. تەوزیحاتیک لە مەورد باوە و پیر لە هەر کوورە، لە هەر جانمیگ و هەر مەعنیگ چوتە کار لە ناو مەتنیە، لە ناو هینیە، لە تەکستیەلی یاریە گورانەکان، یاریەکان گوران و مەعنیکی تایبەت چێسە کار و یا هین نییە. وشەیەکی وە ئەسڵا یونیڤێرساڵ نییە ک لە گشت شوونیگ هەر یە مەعنیە داشتوو یا مەفهوومیگ یا عنوانیگ. پیر لە ناو مەتنگەل، لە ناو ئاسوارگەلی نویسریا یاریگەل گوران ک بوتە میژوو گوران، دەفتەرەکان میژوون. لە دەورەی فەقەت سەدەی هەفتم هەشتم کوچی ناسریا وە دەورەی سوڵتان ساک پیر چێسە کار. ئیمە پیر وە عنوان وە ئەسڵا مقامێکی مەزهەبی نەچێسە کار، چونک ئیمە دیریم پیر تەخت، یانێ وەلیعەهد، جینشین، جیگرەوەی شا. مەسەلەن پیرە پادشا دیریم، کەسی ک نازر وە مل نهاد پادشایی. پیرە بارگا دیریمن، کەسی ک مدیریەت بارگای کا لە تەعوید یا بارگا. یانێ پیر وە مەعنی بەرپرس یا سوخەنگو وە زوان ئیمروژ بتوایتن مەعنی دێتن. نە ئیە ک مەعنیکی مەزهەبی داشتوتن. 72 بارگا لەو زەمانە تەشکیل بی، 72 مدیر تەحت عنوان پیر، بەرپرسایەتی داشت. یەعنی مەعنیکی بەرپرس، چون وەخت مویشن پیر تەخت لە مەعنی وەلیعەهد، پیر بارگا لە مەعنی وە ئەسڵا لێپرسراو یا سکرتر یا قسەکەر ئەو بارگا یا یەک مەسئول جەم، مەسئول ئەو بارگا ک یانە مقام مەزهەبی نیەن، یانە مقامێکی دانایی، لە ڕێ دانایی هەڵوژیانەسە ئەو شوونە و پیرە پیان وتن. هاڵا لە شوونگەلیگ تریش میر چیەسە کار، یانە لە ئەسەر دەستکاریەکان کەمێک تەشخیس یەک میر وەگەرد پیرە چەنێک وەسڵا هین بوتن، چەنێک جیوەجی وەکار بریانەس کەمێ مشکلە، وەلی خو توانیەت جیاوە بکریەت، توانیەت تەشخیس بکریەت. میر هەر ئەو هینەسە، لە جیگ مەسەلەن وەرجە لە یە ک مەسەلەن میکائیل هەڵبوژیەتە ڕا بەرپرس یەک لە بارگاکان بوتە پیر میکائیل، میر میکائیل ڕای چێسە کار. هەم لە بازێ هین، لە بازێ سرودە میر میکائیل هەس و لە بازێ سرودە پیر میکائیل هەس. و یە ڕەسنتن لە بڕێگ تر شوون میر خەسرەو نازانم جەعلیات دروس کردنەسن. ئەمانە ک میر، ئی جور گومان توانیەت بوریەتن ک میر جیگرەوەی کاکەس ک لە تویل تاریخە گورانەکان کومەڵگا دابەش کردنەس ڕا خاتر ڕاحەتی، کارئاسانی مدیریەت و کەسگەلێ ک بەرپرس بینەسن هین ئەو جور سەردەم سەدەی هەفتم هەشتم ک بارگا دروس کردنەس، یا بارگا لەو سەردەمە دابەشی کردنەسن ک حاڵا هەرچی ناوی بیود، کەسێک وە عنوان کەی، کا، هەرچی، لە تویل تاریخە دوچار هینیچ بیەسن، تەغیر تەتەور. خۆ ئەو جورێ ک بڕێگ لە مینەوانگەل هاوردنەسوە 2000، 3000 ساڵ وەرجە یە ئی وشە وەکار چیەس. و یەسە کە پیرێ کە لە ئیرە مانی دری، دی دویای سەدەی هەفتم و هەشتمیش دی نەچێسە کار، لە دەورەی شیخ ئەمیر نەچێسە کار، لە دەورەی نەوروز سورانی و تەیمور بانیارانی نەچێسە کار، فەقەت تایبەتە وە ئی سەردەمە. دەر نەتیجە مەر کەسێ کە یا یە ک کاری چەواشەکاری بوو یا فرە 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 گەوج بوتن، بتوانیتن وەسڵا تەعمیمی بێتن، سەردەمێ کە چەند هەزار ساڵە بپلکنێتە ئەو نازناوە، ئەو عنوان. یەکێ تر لە هینەکان یەسە: لە ئێران پلەی پیر دیارە، ناوی 99 پیری شاهۆ و 72 پیرە لە هەورامان بەشێکی لە کولتوری ئەو سامانە. ئەم مزەخرەفات و ئیغراقە، ئەم کابرا کەیتە 72 پیر مدیریەت داشتنە، 92 پیر مدیریەت داشتنەسن. حاڵا هینەکان 72 پیر لە بەین چیەسن، ئاسوارەکەیان، نووسراوەکانیان. وەلی بڕێکی لە 72 پیر ماوەجێ، ئەویچ دەستکاری کردنە ئی ناڵەتیەلە. ئیسە چیمنە سەر یەک دوانێکی. خۆ من یە فەقەت ئەو هینە هین منە، ئی خەتکەشیەکە ڕا خاتر یە دیار بوتن. زوی بچیمە سەریەوە، وەخت نەگوزەریم. لێرە چە هاوردێسوە: بەڵام لە بنەمادا پیرشالیار کرۆک و، نازانم، بیچمێکی میترایانەی هەیە. هەر لە سەربڕینی گا تا زەماوەند و هەڵپەڕکێ و، نازانم، جەمی ماڵی پیر و، ئەمانە چەس، بیچمە دیارەکانی ئەو زەماوەندەن. لە بەشێکی زۆر لە ئەم نەریتانە لە ئاینی یارسان هەر پارێزراون. ئەخ بێ وژدان، بێ وژدان! پیرشار، وەسڵا ئی زەماوەند پیرشاریارە ئیسە وە شیوەیەکی وەسڵا تەریقەتەیل ئەهل سوننەت چوتە ڕێوە، هیچ هینێک نیرێ، هیچ پەیوەندیگ وە فەرهەنگ و فکرێ کە ئی جەهانبینی فکری فەلسەفیە گورانە قسە لەلێ کەی نیرێتن، یا نیشانی دەی نیرێتن. ئاخە تو جاش بێ وژدان، کەم چەواشەکاری بکە ئاخە. ئیسە من لەناو ئارشیوە دو سرودە دیمەسوە، تو بزان چوو هینێ کردنە. پیر شالیار مەرەمو: وە هزرەوە. ئەیا ئی دو تکرارە هینە مۆرە، وەسڵا ئەو بەش تەریقەت شاعرایی ئیمەلیچە کە تکرارێ وە کردنە ڕا یە پجاگانێ جوینێ بکەن. هینە، یا موعجزەی سدیق بورەکەییە. وە هزرەوە، بیدی بنیشمی وە هزرەوە، کەڵام بوانیم وە شەجەرەوە، وە نوخت پادشای پردیوەرەوە. ئیە، ئی نوخت پادشای پردیوەرە، ئیە مزەخرەف ئزافە پێ کردنە، ئیە هین ئەورەسە، ئی نیم خشتە هین ئەورەسە، ئیە وەگەرد ئی سێ بەیتە یا سێ مەسرا جەعلیات، جەعلیات. وە هزرەوە، بان وە هوشیاری بنیشیمن، چە بکەیمن؟ کەڵام بخوەنیم وە شەجەرەوە، وەسڵا پشت ئەڵ پشت، وە شوون شەجەرە، ئەڵبەتە لێرە مزەخرەفێوە کردنە وشەکەی. شوون وە شوون وەرەو پشت تاریخ خوەمان بخوەنیمن، تاریخ یاریەل وەرین بخوەنیم. بیدی بوانیم وە سەمەرەوە، بان بخوەنیم ک نەتیجە بگریم، سەمەرە لەلێ بگریم، لەی خوەندنمانە، لەی باس و گفتگو و یانەمانە. خۆ، ئیە توانێتن قسەی پیر شاریار بود و پیرەکان وەرجە لە هین، هەڵوژیان ساک ئەڕا پادشاهی، قسە و باس خوەیان کردن، 72 بارگا دروس کردن، 72 پیر هەڵوژیا، سێ، یەریتەن هەڵوژیاسن، ئەو سێ شەخس، سێ فیلسوفە، داود، بنیامین و پیر موسی، یا موسی، حاڵا ناوەکانیان عەوەز کردنە ئی بێ وژدانەیلە، ناو ئەسڵیان نییە، وەلێ خو کەڵامەکان ڕەسنێ ک ئی فەلسەفەسە. خو یانە گشتی کارێگە لە کریا تا وەخت هاتنەس وەگەرد، جافێ لە وە سەرکردگی شێخەل بەرزەنجە، هین کردنە، دانیشتن کردنە کە بان جام جەمە جەهانمای کوردان درست بکەیمن و ئیوەی بەشدار بن، پۆست شاهی بوینە ئەوە و یە نەتیجە دێ، سا قەبولی کرد. و یە من چیمەسە سەری لە ویدیۆکە، هینەکان خسمەسە پاڵ یەک، ئەو هین مەجموعە بەحس و گفتگو بەین پیر و پادشا کە، یا ئەسڵ بەیاوبەسەکە ئەوەسە کە پیر لە تەرەف 72 پیر یا لە تەرەف مەردمەوە ئیش یە خواستەکانمە، شایچ قرارە پێ کە، یە شەرتەکانمە، شایچ قرارە پێ کە. شەرت پیر و ئقرار پادشا کە ئیە بەیاوبەس. بەیا بەس، ئەلبەتە من ئی تەلەفوزە وەداخۆ یە میراس دکتۆر گومە وەلە قەڵەتە. بەیا یانێ پەیمان، بەس یانێ بەسن، گرێبەس کومەڵایەتی. وەهەرحاڵ، لەیرە پیرشاریە ئی بەشە توانێتن لە ئەو سەردەم ئەوەڵینە کە بان لەو سەردەمێ چە کردنە، یەکان داوەت کردنە، یەکان تەشویق کردنە کە بان گفتگو بکەن، زانیاری و هین خوەیان بننە ئەختیار جەم و تاریخ خوەیان بخوەنن، دەفتەر تاریخەکەی گوتە دەفتەر نەسڵگەل وەرین. خۆ بخوەنن چە سەمەرە لێ بگرن کە بتوانن یاری سەردەم خوەیان وە درست بۆنەرەوە. ئیەی کە وە نوختە پادشای پردیوەر هەرمە سەهاک خەوەری کە لی نیە، هەرمە لە ئی سەردەمە مەعلوم نیە کی بوتە پادشای، ئەسڵەن ماوەکە بوتە پردیوەر یا لە شوونێک تر بارگا دامەرزنن. ئیە ئی هەمکەی جەعلیاتە ئەڕا ئیەسە ئایم قسەیش تێتە دەمێ، سەیەیل هەفت سەیی کە لە هەفت واحد وە ناو هەفتەوان یا هەفت یەکینە سازماندەهی کریان، چە بوود وە میراسبەر تەمام گوران بچتە بیریەتە قەڵەم، تەلقین بکریەت. دەسگیر وە نوختە پادشای پردیوەرەوە، دەسگیر هەفتەوان چی سەر و بەرەوە. ئەسەن مزەخرەفی چەینە کرد. دامانش گیریم وە بەشەرەوە، نەولایم ئی قەوڵ وە کەدەرەوە. خۆ، ئی دامان ئی سەیەلە بگری، ئەخ دامان گردن بزنگە. دامان پیر گردن، دامان پیر گەوهەرە تیب. ئەوەڵێ ئیوە دامانتان کات یە ئاڵەت تەناسولی ها لە ژیرێ. ئەخ، یە زەرە شعور و فەم حەتا جەعلیات باوگەورەتان نیری. دامەن گردن لەورە دامەن بنیامین بگرن کە گەوهەر هان ناو. بنیامین هەور سفیدە کە وارانە لێ وارێ، خوەتان وارانەکە خوەیتە زەوی مەغز و چکەرە کیشتن. و یەسە کە ئی مزەخرەفاتە قابل تەشخیسە. چون بەس لێرە ویشی بایمن تاریخ بخوەنیم، سەمەر لە تاریخ بگریمن. لێرە ویشی چە؟ بان دامەن ئەو هەفت پورەی سەهاک وە ئەسڵەوە جەعلیات وە پور سەهاک دریاسە قەڵەم بگرن کە لەو قەوڵیانی چە لامەیان وە دڕەنج و مڕەنج. خۆ، یە سرودە تر لێرە هەس پیرشەریا، یە مزەخرەف، ئەو ئاهرخانە، یە چە بکەن، یە رەبتی بنە زەرتشتیەت. لێرە لە ئی جەهانبینی فکری فەلسەفی گورانە قسە کەی لەی دو خشتە، لێرە لە مزەخرەفات ئزافە بی قسە کرد، لێرە چە لە مزەخرەفات وە ئەسڵا شیوانن تاریخەکە ئەڕای یە پەیوەندی بنە زەرتشتیەت. یە مزەخرەف. ئەو ئاهرخانە، بارگای شەم وەستن ئەو ئاگرخانە، زەرتشتش کیاس پەری فەرمانە، بەرگوزیدەش کرد نە رووی زەمانە. ئەسە پەری فەرمانە یانێ چە؟ ئەسڵەن هیچ تەرتیبەکان مزەخرەف چەسپانەسە یەکەوە. حەتا ئەو قەرە شعور نیاشتنەسن جەعلیش بکەن، جەعل. یەعنی نەفەمینەسن کە درست جەعلی بکەن. یە چەن نووسینێک تر هینا، یەک دەفتریش من نەقدی وە کردمەس، خسمەسێ ژێر رەخنە، ئەو فارسانە بە هەورامی تێکستان نووسیوە. ئیسە بچیم بزانیم ئەو تێکسەیل چەس ئی نەفەم جاشە دیریتن ئی جورە چەواشەکاری کە لەسەر ناسنامەی. خۆ، ئیانە گشت مزەخرەفە، هیچ هینی کە تی نییە کە تو بیشیتن وە دەرد بخۆی، مەعنی داشت. و پیر چەنە یا پیر تانار کرمانیە یا پیر چەن کرمانیە، با یە کەم گۆرە بکەم بزانم توانم بخوەنمێ. پیر تانار کرمانی مەرەمۆ. خۆ یە مەنزور ئەوەسە یە لە کرمان واتە هاتێ هەورامی یاد گرد وە هەورامی وات. خۆ، ئەو شار فەرەنگ، بارگای شەم وەستن ئەو شار فەرەنگ، ئەخلاس پاکان میردان یەک رەنگ، یورد حەقناسان نە جامەی بیتەن. ئیە یانێ چی؟ لە شار فەرەنگ لە جامەی بیدەن. یانێ چی؟ تەنیا قافیەکەی جوور کردنێ. ئەخلاس پاکان. لە باتن وە چەندین وە پیر سەیاد مازەندرانی مەرەمۆ. ئیانە فرە لێ ناوە لە ئەوەز کریانەسن، هینەکانیان جەعل کریانە، قسەکانیان جەعل نانەسە شوونێ و ناوەکانیش ئەوەز کردنەس. ئەو پشت پەردە، بارگای شام وەستەن ئەو پشت پەردە، دەس چەنین رەسوڵ نعمەتش وەردە، شا مێردان نەسر شا ئیجاد کرد. بزنێ، بزنیش لە یە بایەتەکەن، ئەڕا بزن بخوەنێ دی زکەرزی ناکرد. ئەخە مێردان، شا مێردان نەسر هین کردن، ئیجاد کرد. ئاخە یە چ مزەخرەفێکە؟ نە ژیر ساجنار، سەرشان سپردە، وە قەوڵ راستی رای شەرتشان بەردە. خۆ وەختێ سەریان هین کردگە، رای هین لەورە شروع بویە، رای راستی بچوو لەورە شروع بویە، نە یەک وەجە لەوە هین کردگە. وە هین گوزەشتە لە لێ قسە بکەی، وە فعل گوزەشتە قسە لە لێ بکەی. پیر هاشم رەشتی: ئەو مازەندەران، بارگای شام وەستەن ئەو مازەندەران، یاران مەکەردی جەنگ هەوران، کەیکاوس وێش بی، پادشای سوپان، سوڵتان یەکڕەنگ، خواجای قوڵامان، بروز دا بەیان یورت هەفتەنان. ئەیە یەعنی چ؟ ئاخە ئیە یەکێک لە مازەندەران هاتێ و لە کرمان هاتێ و لە فڵان جا هاتێ، هەورامی، چنگ زوان نامق جاشە فێر بینەسن چەوەتنە مەسەڵەن. چ پەیوەنێک دێری وەل جەهانبینی فکری فەلسەفی داناگەل گورانە؟ ئاخە یە لە چە قسە کەیتن؟ ئاخە تو ئەوە بیژا یە لە چە قسە کەیتن؟ خو مەزهەب بایەتەکەن تو ئینە ڕای داشت، ئایرە ڕای داشت ڕێ ناسینی. خو مەزهەب لە کل مەزهەبەکان یا فکرەکان، فکرە فەلسەفیەکان ئەوەسە کە ئینسانەکان بکەیتە خاون رەوشتێکی دروست لە کومەڵگا. لە ترس حاڵا قودرەتێکی مافوق بەشەری یا لە قانع بینێکی دەرونی ئەخلاق پیا بکەی، رەفتار مەرز خوەی بناسی وەگەرد مەرز رەفتاری دی هاوسا و هاوماڵ و هاوئینسانەکانی لە یە چوارچیو کومەڵایەتی. لە لایەکی چوە ئەوانە مەسەڵەن، واجبات ماجباتێک کە دیریتێ وەجێ بارید کە لەو دنیا ئەو خاڵقە وەڕوی ئەوە کە چەنێک درست وەجێ هاوردەسیان، هین بێتە پێ، جزا و پاداش بێت. خاس وەجێ هاوردی پاداش بەنرس نازانم را هەڵاوەی خوەنین ئیسەیەلا یا پلە ڕوویان بچوتە بان. ئەوە خوەنین ئیسلامی چە بووە بچوتە بەهەشت. لە هینگەلێک تری لە کاستێل مەسەڵەن هندوی کە یانە هاوردنەسێ تەناسخ رەبت دانەسێ کە هیچ بنەمایکیش نەێرێ، یا کاست بچیتە بان یا کاست بایتە. لە هین، مەسەڵەن، ڕوو لە بوداییەکان کە هین بکەیتن، کارێ بکەی کە دی دوارە زنەو نەویتن، کە زەجر بکیشن. یانە خوەنینەوەی جوورواجوورە. وەلی ئی مزەخرەفە نەمەعلومە کە لە ڕێ هین وە ئی بیاو برەوە کریا، ڕووە لە ڕێ زات وە لە ڕێ چوە خەسەن ئی دوونادوونە، ئیوە توانین یە تاریف درستی بکەیتن کە بتوانێت وە گشت سەردەمەکان بخوەێت. من نازانم یانە چوی ئەوقەرە شعور نێرن لەی سەدەی 21ە کە بتوانن جواو پرسیار مناڵ خوەیان، هاوسای خوەیان، خانەوادەی خوەیان وە درس بێنەوە کە بتوانێتن سەردەمیانە بوتن وە پێیان نەخەنێت. پیر سولەیمان سیستانی مەرەمۆ: کوی کەس نەزان، بارگای شام وەستەن و کوی کەس نەزان، مێردان مەگیلان قاف تا قاف جهان، شام هانە جامەی شەرت ڕای دیوان. دیوان دیوگەلە یا دیوان چە؟ یە توانێتن چە؟ توانێتن یە هین درست بوتن، یا خشتە، یە بەن درست بوتن، وەلی هاوردنەسن لیک جاریاتینی. هەر ئی سەردەمەسە پیرگەل گەردیەن کە بتوانن چە یا شا بویننەوە کە شەرت خوەیان وەپێ بویشن، ئەو یەکین قەبول بوتن، ئقرارە پێ بکەی و دیوان تەشکیل بوتن. سەرانسەر ئاڵەم مەبوو نەزان، پەی جیفەی دنیا خەڵک وە گومڕەهان. مزەخرەفی وەکردنە دوارە. یە خشت فکریە، فەلسەفیە. یا یەک، هینە، توانێتن ڕێکخراوەیی بکەن. کە خەریکن چە بکەن، کە بتوانن شا بیون و دیوانەکان تەشکیل بدەن. یە ئیسا نەزەر سیاسی. پیر کاشان مەرەموو. خۆ پیر کاشانی، پیر حسین کاشانی مەرەموو: ها وەرەو سەرە، بارگای شام ها وەسەن ها وەرەو سەرە، دەس و دلەی وێت بکە شەرە، هەر کاری بەدە ئانە مەکەرە. خۆ یە هین درست. یە چە؟ یە بەن مەرەمووە. خۆ یە خوەی مالومە، وەلی یە چە؟ کاشان و نازانم فلان، یانە گشت کوردی چە ناوێ بیا. توانێتنی کاشانە هینی بوتن، مەحەل مەئموریەتی بوو کە چی و لەورە هین کردن ئی نازناوە ڕای دروست کردن. حالا ئێرەکان جاهلیش نە، وەلی ئتمینان داشت لەو جی کە کورد نەویستن کە نازناوەکای ڕای دروست کردنسن، جاهل لەو شوونگەلی کە کورد تێ نەویە. ها وە سەرە، خۆ ئیمە خەریکیم چەس؟ بارگای شام وەستن ها وە سەرە. یعنی ئیمە خەریکیمن چە بکەیمن؟ دەم و دەسگای شاهی تاوتوی بکەیمن. خەریکیمن دەم و دەسگای شاهی، خەریکیمن لەورە خو وەتێسن لە دیوان قسە کردن، کە لە تەشکیل دیوان ئەڕا سەربەخۆیی کورد. کوردان نە کورد ئەسڵا. یا ئەنداموەلی کە لە نەزەر هویەتی کورد. دەس و دڵ و دی بکە شەرە، هەر کاری بەدە مەکە. یە فەلسەفەس. یە چەس؟ یە فەلسەفەس. فەلسەفەی ئەخلاق. یە توانێ شی بکریەتەوە. بوتە بنەمایەکی هین، مایەکی کە ئنسانەکان شەخسیەتە پێ بگرن. لە پاڵ یاری چوارچیوەن، لە پاڵ ئەو ڕەمزوارەیلێک تر فەلسەفیە، ئی خشتێ لە ئنسان سازن، شەخسیەت سازن، کومەڵگا سازن، هاوردنە خستە ناو جەعلیاتە، نە هینەکان ئەوەز کرد. یار عشقی کەرەجی، ئاما عشقی ناوە. ئامام نە کەرەج، شام وەی رەوەق، وەی رەوەق تو ئامام نە کەرەج. ئینا موانی ئەزەلیەن دەرەج، نامی بی فەلەک، وەرنە کوی ئەڕەج. ئمجا هەر کام لە ئاغاگەل لە یە هاڵی بن، من بوومە هینە، بوومە مریدە. ئەیە مەنزوری چەس؟ تواسێ چە بویشیدە؟ وەهەرحاڵ ئی هین نامق هەورامیە با بخەیمە پشت سەر، وەلی خو ئی جاشە باید تەمام بکەیتن. ئی جاشە ئی کەڕەت بوینم دەی جورە خراوکاری کەیتن لەسەر ناسنامە و میژوو ئیمە دمژین وەرانی کەم. یا هەر کەسی ویدوە دوینێتن زامەت نوورین کە کەی ڕێ بەنێت. وە راسی ئدامە بێتن جەد ئابادی شوورنە. خودی بەسە، خودی وەختمان گر. یە چەندین ویدوە لەسەری کە هیچ قەڵەتی نەیریتن بکەیتن. چەندین نویسراوە لەسەری نویسامە، چەندین پەیامە ڕای دامە. خۆ ئێرەگانی تواین هەڵەکان خوتان بزانین، بان دیبیت بکەین، گفتگو بکەیمن. لایەنگەل لاواز خوەتان ڕاتان رووشنەو بوود، مەرز نەزانیتان. ئیمە 25 ساڵە لە نەزانی خوەمان پلە دروس کەیم کە توزێ پوختەتێ. لە خامی خوەمان تا ئێرە هاتیمنەس. ڕی وە نەزانی و نادانی و خامی خوەمان تا ئێرە ساف کردیم و هاتیم. خۆ بان ئەو یە زەڕێ پوختەگیە بنیمە ئختیار دەین وەی پوختە بن. ئیسە یە هین نویسراوەیکە، باس هینێکە کە سولتان عالەم برای یارسان عەهد و پەیمان یە هینێ کرد. ئیسە بزان چە؟ سولتان چە: 72 پیرە، ئەز جەمم کەردەن 72 پیرە، 99 تەن جەم سەفیرە، خەوەردار بودی مەکەردی ویرە، ساحب کەمان تەرکش و تیرە، بنیام شاهدە نەی ڕای جەزیرە. سفتەش بگیردی هەفتوان پیرە، سارە مەکەردی هاشا و تەقسیرە. خو هەر کە پەی ویتان مەندی تەزویرە، مەنین وەرنە فەردا رو گرد موان گیرە. نەوەخشی گونا چڕای سەریرە. یە مەنزوری یەسە کە هوڵەخو ناوەستن سەهاک، سولتان ئیوە کە هین کە ئی مزەخەرفاتە، ئی خورافاتە، توای ئیە بیشێ کە سولتان 72 پیرە جەم کردیە و 99 پیرەی چەس؟ سەفیرن. حالا سەفیر چەن؟ جەمن سەفیرن خەوەردار بوون، ویرە ویرە بکەن، مەشوەرەت بکەن، فڵان بکەن. لەسەر چە؟ لەسەر یە کە ساحب کەمان تەرکش و تیرە، بنیام شاهدە نەی ڕای جەزیرە، ئیە مزەخەرفە رەت هەتا وەی جەعلیات خوەیان چ نەێ. سفتش بگیردی هەفتوان پیرە. چە؟ یە جەعل کردنە کە 72 پیر جەم کردیەس وە سەهاک، بنیامین شاهد بیەسن. ئەوان 72 پیرە خوەی، بنیامین خوەی عوزویکە لەو 72 پیرە. خو خوەیان شاهد نیەن، تەنیا بنیامین شاهدە ئەڕا بنیامین. یانێ نەفامیە، نەفامی و نەزانی باوکوەرەتانە، حەزەرات مەسنەدنشین، وجاخدار، وجاخکوور وەکەر. هەر کە پەی ویتان مەندی تەزویرە، هەر کەس بیە من کرد، ئەوە هینە تەزویرە، جەعلیە. وەرنە فەردا ڕوو گرد موان گیرە. فەردا ڕوو چە؟ موان گیرە. ئەیرە کانێ تەزویر بکەیت، نازانم هین بکەیت، یە توای ئەو مەنزوورە بڕەسنی وەی مزەخرەفاتە کە گیر کەفین. گیریش کەفتین چە کەین؟ گوناتان ناوەخشیەتن، سەهاک گوناتان ناوەخشێ. خو یە چە؟ هەر دنباڵێ ئەو سروودەسە. کیشو جەهانی، یا بنیامین کیشو جەهانی، پەی بنیامین نیام گشت ڕاگەوبانی، قەترەی دەریاش نیەن پایانی، گەواهی دریا هەر هەفتوانی، سەف سەف و چین چین نویر وە خوانی. تو بزان ئی مزەخرەفاتە. خوەم نازانم ئێوە چوی توانین، بزنین، مین، وڵاخین، ئاخە یە چوی توانن قانەتان بکەێ ئاخە؟ گشت ڕێگاوبانەکان ئەڕا بنیامین ناوەسوە، قەترەی دەریای چە، هین نێریتن، پایان نێریتن. بزان، حاڵی نەوین حەتا جەعلیش بکەن ئی بزنگەلە. گەواهی دریا هەر هەفتوانی. خو لە کوورە گەواهی دریا؟ لە ئەو جەعلیاتەسە گەواهی دریا، چە؟ 72 پیر و نازانم لە شوونگەلێک تر، کەسگەلێک تر گەواهی دریان ئی هەفت پورە مەرکەز دنیاس. تەمام ئەدیان لە ئیانەوە هین بینەسن، لە ئیانەوە سەرچەوە گرتن. هەفت گلە وڵاخ بین، خو سازماندەیی کریان لە ناو هەفت وات، خو گوشە جەڕێ دریان لە ڕێ هین مەکەن. بیم سەخت بووم خار لا چەهەر ئەڕایان بریاوەسە کار. گومڕا نەوانی بنیامین بشمارە. ها پیر بنیامین سوهەیل و بوخارە. سوهەیل و بوخارە، نازانم چە. نووشانش جورعەی جام و نگارە. وە شاهدی بنیام ئقرار بوو یارە، ئقرار بوو یارە، سەر و سکەی شەرت هەفتوان بارە. چ ڕووژ باقی ئینانم سوارە، ئەرێ، هەفتوانە سوارە، چ ڕووژ باقی. سکەی شەرت من نوور هەفت فەرزەن. بزان ئی مزەخرەفاتە هینەکانی چێ هین ناکردن، عبارەتەکانی وەل یە جوودیەتە. ئێمە، ئەڵبەتە من هینە کردمە، وەلێ خو ناقسە. قوفڵ نە ئاسمان و زەمینشان کەرد بەند. یە بایە سکەی شەرت من نوور هەفت فەرزەند، قوفڵ نە ئاسمان و زەمینشان کەرد بەند. هەر کە پەی ویتان مەکەردی پەیوەند، یە هەم دوارە یە نیم خشتە هینە، یە مەسرە نییە، یە نیم بەیت. خب. 21 مرد قەوڵ، 72 پیر. 21 مرد قەوڵ، 72 پیر. هەر کەس مەنیردی جەم و بێ تەدبیر. یە توانێت چە، یە نیم خشت، یە بەن مەرەموو بوودن. گفتە نیەم ئیدەن، گفتە نیەم ئیدەن، نە ئەزەل ئەقدەم، قافڵ نەنیشان بێ تەدبیر جەم، یە بایەد نە جەم بوودن. خاسە وە قوڵامان، خاسە قوڵامان بایەد بوو. ئی جەم وە ئەمر هەفتوانان ئەو شاهوویان پیر. ئەو شاهوویان پیر مەنزوور چەس؟ 99 پیر شاهووە لەی بانە کە خەوەردار بوون، تەدبیر بکەن. خەوەردار بوون چە بکەن؟ مەکەردی ویرە، مەشوەرەت بکەن و یەسە سەهاک نەیشتێ کە ئەوان مەشوەرەتیش بکەن. چە کردێەسن؟ هەفتوانان پیرن ئەڕا شاهوویان. واقعەن ئایم دیریتن لە نەفامی و نەزانی و بزنی ئی وجاغداریەل و ئی ئوستادیەل دەوریانە شاخ دەر تیەرێ، ئی مزەخرەفاتە چوی توانن باوەڕ بکەن؟ یا یەک واقعەن هەر یە ئەڕایان مەنسوە، یانە بکەنە دەسپیچک کە خوەیان سوار ئی عەزەمەتە بکەن، بلکە جوور گەنە بلکێنە لاشەی ئی میرات زەخمیە کە مەنگەسەوە لە ژێر دەسیان. خو ئەو پیریەلە کە ئەلان ئی باوە شەمس وەی ئەڕا چە هینێ کردن؟ من تەنیا چەن گلە هاوردمە کە بتوانێتن بەرنامەکە فرە تویلانی نەوتن، ئەمانە کە دی جەعلیاتە فرە لە ئارشیو دێرم. 72 تەند نیا چ دیوانی، ئەزیچ ها، یە باوە شەمس، ئەزیچ هانە نەسەف 72 جانی. وەکیلی هەمزەت پێمان دریایی، هەمزەت معلوم نیە کیە. یە بایەتە کە جەمع یەکتر لە جەعلیاتە بود بزانیت هەمزەت کی، منظوری چەس. پیر و دەلیلیت ئەزەل نیانی. ئەز دەلیل سەی محەمەد بیانی. سەرجەممان بیا وەر جە دەورانی. کام دەوران؟ پەیغەمبەرمان بی جەد سەیدانی. پەیغەمبەرمان، سەی محەمەد چە جەد سەیدانی بی. پەی قاڵب تین بی وە پیشخانی. پەی قاڵب تین نازانم چەس، بی، تین لێرە مەنزوری چەس، بی وە پیشخانی. یا پەیغەمبەر جەد سەید پیشخان بی، ئمام جمعە بی. ئەوسا نە جرخ بی، نە چەرخ بایەتە، نە ما، نە خوەر، دەلیل سەی مەحمەد بیام وە رەهبەر. یە باوە شەمس. وەر نە خاک، خانە خاک ئیمەت کرد ئەحیا، سەید مەحمەد بیام نەوجا. خۆ لێرە رەهبەرێ، لێرە خود سەی مەحمەدە. لێرە سەی مەحمەد، مەحمەد ابن عەبدڵڵا پەیغەمبەر مسەڵمانیەدا. ئە وەی جورە باوە شەمس فەلسەفەکەی لە بەین بەن، قسەیل فەلسەفی لە بەین بەن، فکریەیل فەلسەفی لە بەین بەن. ئی مزەخەرفاتە نانەسە شوونێ کە ئەو هەفت گلی لاچەهەرە بکەنە خاونە میراس عەزیم و بێوینەی گوران، شارستانیەت گوران. ئێسە سەی مامەد یە لەو تیپە هینە، جەعلیاتە، سەی مامەد خوەی چە ئوشی؟ سەی مامەد مەرەمو شەرت سیروانە، یە ئەو جەعلیاتە هەتمەن هیچ پاڵە دانەسویە. راگەی دین یار، دین یار شەرت سیروانە. ئی دین یارە لە ناو کاکەیەیل فرە بریەتە کار کە ناوێک ترە ئەڕا لە جی کاکەیی بەنێ کار. سولتانمان خودا حەج یارانە، حەجم، حەجەن ئەزەل دوکانە. دوکان، چە مزەخەرفوێل. دوکان عەتر فروشی یا دوکان گەوهەر فروشی. نە ئەزەل چە بی، لە ئەزەل چە کریا. پیرم بنیامین ساحب نیشانە، دەلیلم داود چ نارەهانە لە ئاورە. خۆ یە لەیرە ئەوقەرە یارو جاعل نەفەم بیە، بزن بیە، ئێ لەیرە وەی مەعنیەسە چە محەممەد چە بود؟ پیرم بنیامین، بنیامین پیر پادشا بی. ساحب نیشانە، دەلیلم داود، خو دەلیل سوڵتان بی. لەیرە چە کردن؟ محەممەد کردنە سەهاک. یە لەو جومڵە جەعلیاتەسە کە هەموو چشتێک لە دەور هەفتوانە جەعل بکەن و تەمام ئاسار 72 پیر و ئاسار ئەو دەورە لە ناو بوەن، وەلی خۆ نەتوانستنەسن. هەتمەن نوسخەیل فرەیگ لە دینە بیەس گشتی لە رایان لە بەین نەچیەسن، ئیجور قاتی واتی بیە. ئامانە ویرم شەرت درانە، ئینانی سیروان بادەنووشانە. قەبوولم بیا وە دیدە و گیانە، پیری بنیامین پەنەم بەخشانە. شاه ئبراهیم ساحب سڕانە، نە جاگیری تەخت شای مەلەکانە. لێرە تەنیا هین و جاعلەکە کەسەیلێ کە جەعل کردنە، دەسەڵوەس کردنە، تر وەوە نەخواردنەسن کە سەی محمد بنەنە جی سەهاک، دوارە لێرە چۆ هاوردنەسن، نەفام نەفامێ، بزن بزنێک، ئبراهیمیش دوارە نانەسە شوون چە؟ جاگیر تەخت، نانەسە شوون تەختەکەی سەهاک. شای مەلەکان. خاتوون زەینەو بی وە مهمانە، ئەمر سولتان قەبوول وە جانە. زەینەو داڵک ئبراهیمە. لێرە نانە شوون چە؟ رەمزبار داڵک سەهاک. ئینە بیاوبەس یاری بیانە، وادەی دڵی دەر شاهو نیشانە. وادەی دڵی دڕ شاهو نیشانە، یە باید دڕ بیاد. خب. هەم نازانم، وە ڕاسی توام دبژین دنیا بێمە ئی نەفام وێر وڵاخەل بزنگەلە. یە جەعل کردنە و ئەو کەسیل ئی جەعلیاتە باوەڕە پیان دیرن جوور گەنە لکیانەسە ئی شارستانیەت و نایلن لە ژیر ئی لەجەنە دەری باری، گەوهەرەکان بکیشیمە دەیشت. ئاخە یە سروودەس وڵاخەل؟ یە بیاوبەس یاری بیانە، زەینەو بایت و ئبراهیم ها لە شوون سەهاک و خود سەی مامەی خود سەهاک و ئەدی سولتانمان خودا و حەق یارانە، دی لەورا ئخراجی کردن وە دەر، نە خۆی لە شوون دی سەی مامەیە و زەینەو و ئبراهیم خانەوادەی ک باید بڕەسێتە سەی قاسم ئەفزەلی و ئێسەیچە جاش سالار، جاش سەی فەرزاد ئەفزەلی باید لە و پشتوانەی ئی مزەخرەفاتە بوتە لاچەهەر سەردەم، مەسنەنشین سەردەم. بمانۆ شەرت نە سەر زمانە، نە سەر زەمانە، هەزاران پەی کرد وەلی بیابانە، وەلی بیابانە، وەلی بەیانە. هەزاران پەی کرد وەلی بەیانە. خاتوون بەشیر وە ویم دایانە، خاتوون بەشیر دایەیە، دایە کیە؟ داڵکە سەی مامەدە. سەی مامەدەن بابووم سولتانە. لێرە هینی کرد. جەعلەکە کامڵ کردن. قەبوولم کەردن شەرت درانە، خاک پای یاران شەت سیروانە. ئاخر لاچەهەرگەل، لاچەهەرگەل بیم سەختگەل بووم خارگەل. ئیە، بەڵا نسبەت، بەڵا نسبەت، دی شیت بیم. ئی گەنجووە کەڵامە؟ ئی گەنجوی کە باوکە وەرەتەن جاری کردنە کەڵامە؟ فرە داوای بەخشین کەم، هەم شیت بوتن. خو هەچی کی ئختار دەی، هەچی هشدار دەی، هەچی پاریتەوە، خو حالیش نەون. واز بارن، لەژیر ناوەل خوتان هین بکەن. دینداری خوتان بکەن، با حەیا و ئابڕویتان نەچوتن. یە تەنیا ئختارێک، وەڕاسی ئدامە بێن حەیا و ئابڕویان، تا هەچی سەلەفیە ئی ویدۆرە و شەلپەتیش وە سورانی بێسن، هینێکەم تا هەچی هاوساوەل کاکەیە لە گشت دەس وە دەسی بکەن. سەلەفیەل و نازانم هینێ. واز بارن. حاڵا چە کردنە؟ ئیانە لەولا لە دەم پیرەکان هەفتوانە هەموو کارەس، لەیلا لە دەم خوەیان دوارە هینی کردنە، یانە وەی جورە پەیوەندی دانەسە یەک. چە کردگە؟ ئیسە هاوردنە باوە حەیدەریچ کردنەسە توخمەی سەید. باوە یە هین یە نویسراوەس. چ هەفت خانەدان، نشاتم یاوا چ هەفت خانەدان. ها یاوام وە کام ئەز چ هەفتوان، دریا مرازم یاوام وە ئیمان. باوە حەیدەر وە خاتر یە، نە خوەی لە شوونگەلێک تر ویشت زات سولتان داشت و نازانم زات سولتان و بنیامین داشت و جەعلیاتێک تر، لێرە وە خاتر یە لە خانەدان هەفتوانەس. پس جزو خاندان و این دلیل بر باطل بودن این که از اولادان پیر رستم سو می‌تواند باشد. یە هین پیر روستەم، ئەولاد پیر روستەم نییە. یە سەنەدەکە ئەولاد هەفتوانە. نوخت و نگینم، زیاوا چ نەو نوخت و نگینم. سەی مستەفا ستوون دینم، سایەی هەفتوان بیەن وە پەرچینم. پا هەفتوانە، یە یانە گشت هینە سروودێ کە دریاسە پاڵ باوە حەیدەرەوە. پا هەفتوانە، سایەی سەید خەسرۆ پا هەفتوانە، هیزی وەش خەوەر پا ئەزش دانا، هیزی وەش خەوەر پا ئەزش دانا، تا زیا چیگا چی وەرو دەمانە. یانێ چ؟ تەنیا تواسنە چە؟ لێرە سەی خەسرۆ هەفتوانە، نازانم سەی خەسرۆ چ رەبتێک دێری وە هەفتوانەوە و جەعلیاتە لێ دەبی. پس با توجه به این کلامات سید بابا حیدر، پەس بابا حەیدەر باید چە؟ سەید بابا حەیدەر بوتن. سەی خەسرەو ئێسە نویسە، ئەز هەفتوانە ک زات پیر بنیامینە، وەسف مستەفا ئەز هەفتوانە رەدە. پەس یە سەید خەسرەو کە یەکی لە یارگەلە، ئەسەگ ئەکەفتە یادم، یەکی لە یارگەلە باوە حەیدەرە، وەسرا: و با توجه به این نیز بابا حیدر سرسپرده سید خسرو شده و با هم همشرط هستند. بابا حیدر می‌فرماید: یەعنی شەرت موبینم، سەید خەسرەوەن شەرت موبینم، دەستگیر شەرت من قوەی دەروینم، بیەس وە مێهمان بارگای رەنگینم. تو وجدانتان، تو وجدانتان، ناو خوەتان نینە ئنسان و ئی مزەخرەفاتە خوەتان قانە کەین؟ لە جەهانبینی فکری فەلسەفی گوران، ئنسان هەر حەیوانە. تەنیا چشتی کە ئنسان، واسرا، لە حەیوان جیاوە کردن گەوهەرە. بیوەر لە ڕی واسرا ئەنباشت گەوهەر، حوجرە کردن گەوهەر لەین، تو وریابار بیتن. لە وریاباری رەسیتە دیدەداری، دیدەداری کە چە بکەی؟ پەرواز بکەیتن. بڕەسیتە پەرواز بکەیتن ئڕا نزیک خوەرە دانای و چە بکەیتن؟ دید داشتید وە مل فرامەرزێلە، مەرزێل فرەتریکی، مەرزێل ئنسانی، مەرزێل واسرا جوگرافیایی. یەسە کە وەختە باز لە بانەو تماشا کە لە کیلومترها بەرزی، هین مەساحەت فرەیگ کوێ و دراو و نازانم هین ناوێتن. مساحەت فرەیگ کارە ژێر دید. حالا ئی حەزەراتە دین کەشف مەکە و هین مەکە، لەولا چەن مسابقەیل مزەخرەف کەن وەل میدیایەیل گشتی لە کیشنە لە جەن، لەیلا ویشیتن بان تا گفتگو بکەیم. نە، ئیمە دین کەشف ناکەیم، کەشف دین ناکەیم. یەسە ویانکە ڕایان. خۆ یە یەکی لە ئەو سرودەیلەسە کە یانە کەنێ دەس‌پیچەک. ئەلبەتە یە وەخاتر یە هینە هاوردنەسە، یە لە دو نویسراوە هاتنە. ئابدین یەقینی، هەر کە بە یاری بووی یەقینی، هیچ بەرز نویژی حەرف خودبینی، بارکیش دین بوو وەکو زەمینی. بوتە خوڵ، بوتە کرم. یە ستمان شەر چە جەعلیاتی کنە، یە منتەشری کردیمە ئی دیوان ئابدینە، یە لەلی هاوردنەسە ک جەعلیاتە، ک یانە کردنەسە چە؟ شەیتان‌پەرەستە، ڕا یە لە ژیر چەپوک مسەلمانەکان بوتن وە ناو کافر مافر. ئەوەڵەن شارستانیەت گوران لە ژێر ناو دینە، لە مەزهەبە، سوننەتەیل مەزهەبی لەجەنماڵ بکەن. دوێمەن ئیانیش ک وە میراس دەرچینە بکەنە ژیر چەپوکەی شیعە و سونی. و بۆ وەخاتر چە؟ وەخاتر یانە چۆماخدارە شەیتان، ئیزەدیەکانی هەری بەڵا وە سەریان هاوردنە. هیچ بەرنەش هەر خودبینی. یار دەبی دایم کەڵام بخوینی، مورقی دەرونی قافڵ نەمینی، بە وریایی کەڵام لەلان نەنوینی، بە کەڵام نەرم کەن سەری ئاسنینی. بوومیتان بێژن وەکو یاسینی، یاسینە ڕەخ هەر خوەننە، ئی بابەتەکانی هینێشتن، سولتانە ڕەخ خێڵ ئابدین یانە خوەنێ. لە جەم بیسەرە بەش نەرفێنی. گەماڵە گەماڵ. لە جەم بیسەرە سمەتە، لە جەمە وە سەرە جیدن بەش دەنەفی. هین بەش رفنیتن. بیسەرە نەچیتن هین بکەیتن، بەش بڕفنیتن. یە مەنزوری جەم نەزری. پەردەی سڕ پەردەی سڕ بۆ خارە جەم نەدڕێنی، بی‌شەرعی کەڵام دەنگ نەگۆڕێنی، نەفام بۆ خەڵەت پێ نەسوڕێنی. گەلە، وەڵا نازانی ئی گەلەی شەرتە چەس، لە نام ژیان تەمرێنی، لێرە گەلەی شەرت لە ژیان نەچڕێنی. یە مزەخرەفات. لەو پەنج درەختە، یە بایە هەفت بیاتە، هە مەنزوری هەفتوان بیاتە. لەو پەنج درەختە وەڵێ نەڕزێنی، چڵی ئەو دارە چاویان دەرینی. یە لە خوەیانەو ئی مزەخرەفاتە، ئی خورافاتە چەس، کەڵام؟ ئیسە ئەیانە کردنەسە دەسپێچگ کە چە کەیتن، بۆ خار هین نەکەیتن. پەردەی سڕ بۆ خار جەم نەدڕێنی، سڕ فاش نەکەی، دین کەشف نەکەیتن. کورە باوە مەرکە تو چەن بزنێک سەرت ناوت وە. شەرم ناکەیتن لە هەر کورە دەم واز کەیتن. هیچ نازانی لە خوەد، لە مەزهەبت، لە سوننەتەیلت، لە هیچت هیچ نازانی. ئەی یە زەڕە قیرەت بەنە خوەتان، لە پەی یاگردنە بن. هەرە خاتر هەیا و ئابڕووی پەیرەوانتان، هاوسەرتان، مناڵەکانتان. ئەزیزەیل من، لەی بیشتر وەختان ناگرم، ئەلبەتە لە ئی دیداریچە هەر ئی مزەخرەفات مەتنە هاورد قسەی کردوێسن. جارێکتر ئختار بێمە ئی جاشە، ئی دەفە کە وە ڕاسی بوینم لە دەنگ، لە مەتنە یارسان بویتە کار، وەی جورە لەجەنماڵ بکەیتن، جەد ئابادت شوردن. ئەدی بەسە، وە ئەندازەی کافی وەختم لە کیس دایتن، بێ وژدان. ئارەزوو ژیانێکی خوەش ئەڕاتان درم و هەمیوارم کە سەرەڕای ئحساساتی بین، بوەخشینم، دی بێ ئەندازە عاجزم لە دنیا، بێ ئەندازە عاجزم لە نەفامی، لە نەزانی، لەی کە کابرا نەفام و نەزان وە شوون فێربینی چە نەچووتن، وە شوون پەیاکردن یە پرسیار نەیاشت، وە شوون پەیاکردن جواوێ بچووت. بێ ئەندازە عاجزم لە ئی دنیای کە من لەتی گیر کردمەسن، یە باشعور نییە کە بتوانێتن ئەیانە بترکنیمن لە کومەڵگا، تعداد، شمار فرەتری کەس لەلی هاری بود. ئەم ئەو ویدیۆ دوینێتن دکتر نازانم کی کاکەی، دکتر کی کاکەی، چە دوینی وەختێ دەم واز کە چمانەکی بزنە. هیچ نازانی. وەگەر جاشەکە سرودەکەی ئمڕووژ پەخش کردن، هین. یە سرودە تریتن، سرودەکەی چێ یا هینا. مزەخرەف. هیچ ڕەبتێک وە نێری کە بکەیتە پایەی بنەما پەیا کردن، یا بکەیتە ئستدلال بنەما پەیا کردن سیاسی ئەڕا مەزهەبەگە. خۆ جارێکتر ئارەزوو ژیانی خوەش ئەڕا گشت لایگ دێرم. بنیشنە خێر.